নমস্কার গিরিগিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত, বিএমটিভিত্ত হাবিরে সম্ভাষা জানাউরি। নিয়ামপারা ইম্পর্টেন্ট আপডেট আহানলো আইলুতা। আসামে বারো লকডাউনহান আরম্ভ হইল। আহের রবিবারেত্ত পুরি রাতিকার 12টাত্ত পুরি লকডাউনহান আরম্ভ হইতই গুয়াহাটির মা, স্পেশালি গুয়াহাটির নিয়ামপারা করোনা ভাইরাসর কেস নিয়ামপারা নুকুলিল হানতে। ডাঙরিয়া হিমন্ত বিশ্ব শর্মা মহোদয় গিরকে, স্বাস্থ্যমন্ত্রী গিরকে তা অ্যানাউন্সমেন্ট করলো প্রেস কনফারেন্সর মাধ্যমে, তা মাতলো যে বারো সেন করে 14 দিনর কা লকডাউনহান করে দেনা অইতই। সম্পূর্ণ লকডাউন, এ সম্পূর্ণ লকডাউন এহানাত কিহান মানে পুরাপুরি হাব্বি বন্ধ, কোনো আকতা নিকুলে নোয়ারতাই, হুদ্দা ফার্মেসি খোলা থাইতই বুলিয়া বাগাইলো। এসেনশিয়াল সার্ভিস যেতা গুয়াহাটির মা, যেমন ওয়াটার সাপ্লাই কাম করেকুরা, ইলেকট্রিসিটি বোর্ডে কাম করেকুরা, ফায়ার ব্রিগেড, পুলিশ, হসপিটালে কাম করেকুরা, এতা যেতা এতা কামে তানু গিয়া পারতাইগা। বাকি হাব্বি টোটালি বন্ধ। রবিবারত্ত হানতে 2 দিন 3 দিন যে সময়হান তে এহানিত নিজর গরর যেতা স্টক উতা তুলানিকা তা আগেত্ত মাতলো, গরে যেতা জিনিস লাগতই আগেত্ত 14-15 দিনকার কা থইক। আরাক য়ারিহান মাতলো তাই কিতা বুললেতে গিরকে যে এ লকডাউন এহান 7 দিন যদি চানার পিছেদে যদি দেখতারা যে পরিস্থিতিহান খানি কন্ট্রোলে আহিল, তাইলে 7 দিন পিছেদে সবজি বারো ভুসিমালর দোকান খুলে দেনা অইতই। এর হাদিগত কিন্তু বাকি হাব্বি বন্ধ। গুয়াহাটি টোটাল বন্ধ, রেল পরিষেবা চলতই, এর পিছেদে ফ্লাইট পরিষেবা চলতই। মানে বাহিরেত্ত যেতা আইতারা রেলর থ্রুতে, ফ্লাইটর থ্রুতে, উতা আহে পারতাই। কিন্তু কোনোগো গুয়াহাটিত্ত বাহিরে যানা মনেইলে নাও পারতাই। কোনোগো নোয়া করে টিকেট করিয়া আমি আয়া গুয়াহাটিত আয়া হমিগা, উহানো টোটালি নাও পারতাই। গুয়াহাটি টোটাল টাউনগো, গুয়াহাটি সিটিগো টোটালি বন্ধ করে দিলা 14 দিনর কা বুলিয়া। গুয়াহাটির যেতা আমার মানু গিরিগিথানি গাই আছি, হাবিরে মি হেইচা কাতকরুরি 14 দিন, 15 দিনর কা থবেলিক, ইয়োহান, জিনিসপত্র উতা লইয়া। আগেত্ত কাঁচামাল তে নিয়ামপারা নো লোনা নোয়ারতাঙাই, কিন্তু বাকি জিনিস উতা যেতা পারিয়ার উতা লইয়া থনার ব্যবস্থা আগেত্ত করানি হবা বুলিয়া মি মনে করুরি। গরেত্ত না নুকুলিয়া কিসাদে থানা। এবাকা মিউ হারপাউরি নিয়ামপারা গরেত্ত না নুকুলিয়া রুজি নেই, রুজি নেইলে ফ্যামিলি কিসাদে চলতই। করিলতা কোনো উপায় নেই সরকারে, হঠাৎ তা এসাদে ইয়োহান নিলগা। মি মনে করুরি তাই যে এসাদে না নিয়া, মেইন পয়েন্টগো কিগো, মানুরাং ইমিউন সিস্টেমহান উইক হইলে উতারে তেলাম করোনা ভাইরাস এগই এফেক্ট করের। হানতে মানুরাং কিসাদে ইমিউন সিস্টেমহান ইমপ্রুভ করানি, ওখানাত কিয়া সরকারে আজি পেয়াও চিন্তা না করেরতা। সরকারে কোটি কোটি রুপাতে খরচ করে পারের, কিয়া গরে গরে গিয়া তা ইমিউন সিস্টেম বুস্ট করানিকা বুলিয়া ভিটামিনস কিতা কিতি কিয়া তা দেনা নোয়ারেরতা। হাবিত্ত নিয়ামপারা ইম্পর্টেন্ট জিনিস। এসাদে দিলে কিন্তু মানুষ তন্দুরুস্ত ইয়া, সুস্থ সবল ইয়া থাইলে করোনা ভাইরাস এগই তানুরে অ্যাটাক করানি নোয়ারতই। ওহান হাবিত্ত ইম্পর্টেন্ট য়ারিহান। এহানর কা সরকারর তা খানি আহান চিন্তা করানি থক। আমার যেতা পলিটিক্যাল ব্যাকগ্রাউন্ডর মানু আছি, তানুরে মি হেইচা করুরি সরকাররাং এ জিনিস এহান খানিক করে পৌ আহান দেনাকা বুলিয়া হেইচা করুরি এ ভিডিওগর মাধ্যমে। বরাকে কিতা করলো বুললে হুদ্দা বরাকে নাকই, আসামর বাকি যেতা সিটিজ আছে, হুদ্দা সিটিজ মিউনিসিপ্যালিটি এরিয়া যেতা এলাকাল পাসে, যেমন শিলচর সিটি আগো, করিমগঞ্জ সিটি আগো, আপনাদের এই হাইলাকান্দির সিটি আগো, যেতা মিউনিসিপ্যালিটি এরিয়া পড়ের, ও মিউনিসিপ্যালিটি এরিয়া উতা শনিবার বারো রবিবার টোটালি বন্ধ থাইতই। শনিবার রবিবারে মিউনিসিপ্যালিটি এরিয়া বন্ধ, বাকি এরিয়া উতা হাবি খোলা, মানে রুরাল এরিয়া গাঙগরর উতা হাবি খোলা, বাজার পাতি হাবিতা আগেকার দিকেই চলতই। আখান ডিফারেন্সহান কিহান বুললেতে, রাতিকার 7টাত্ত বিয়ানকার 7টা পেয়া বারো কারফিউহান আরম্ভ হইল। রাতিকার 7টাত্ত বিয়ানকার 7টা পেয়া আস্তা অল আসামে কারফিউহান বারো আরম্ভ হইল। ত্রিপুরাতে দেহিয়ার করোনার সংখ্যাহান, আইতারা তেবউ কমিতারা, আলইতারা কমিতারা হানতে উপেইর কোনো এসাদে লকডাউনর কোনো সিচুয়েশন না আছে। কিন্তু ওয়েস্ট বেঙ্গলে বারো সেন করে বারো 31 জুলাই পেয়া বারো লকডাউনহান দিলা, উপেইতে নাতে না করে নোয়ারা তা বারে যিতারাগা বুলিয়া। আমার মানু যেতা ওয়েস্ট বেঙ্গলে আছি, তানুরে হেইচা গরে যাহাতে সেফ হইয়া থানার ব্যবস্থা করিক। এবাকা হাবিত্ত ইম্পর্টেন্ট জিনিসহান তাই রুজি নেই হানতে কিহান করানি। এবাকা মেইন সময়হান আমার তা হিকানি অনলাইন নিজর প্ল্যাটফর্ম আগো, গরে থাইয়া কিসাদে ইনকাম করিয়া খেয়া যানার প্ল্যাটফর্ম আগো গরে বইয়া চিন্তা করিক। গরে বইয়া চিন্তা করানি নি গরে থাইয়া কিসাদে ইনকামর প্ল্যাটফর্ম আহান করিয়া, গরে থাইলেও কিসাদে ইনকাম আহান করিয়া খেয়া যানা পারতো, উহান চিন্তা করিক। মেট্রো সিটির মানু তাই চিন্তা উতা করতারা। হানতে আমার তাও উতাদে স্কিল ডেভেলপ করানি থক। নোয়া নোয়া স্কিলস উতা হিকানি থক গরে থাইয়া, এবাকা অনলাইন এসাদে নিয়ামপারা কোর্স গোমাই আছে নিজর, এবাকা যেতা শৌ যেতা আছি, নোয়া নোয়া শৌ যেতা লেরিক তামকরতারা, চাকরির কা দাব দিতারা, উতা হাব্বির কাউ, এ জিনিস এতাদে আগুয়ানি থক, মি মনে করুরি। অনলাইনে নিয়ামপারা ওয়েবসাইটস গোমাই আছে, অনলাইন স্কিল হিকানির কা, অনলাইন ইনকাম করানির কিতা কিতা স্কিল আছে, কিতা হিকানি য়াকরের তে নিয়ামপারা। মি অলরেডি বাংলা অলরেডি ভিডিও আহান করে, মোর এসএনএন যেগো ফেসবুক পেজহান আছে, ইউটিউব চ্যানেলগো আছে, উগত অলরেডি ভিডিওগো আছে। শিলচর নিউজ বুলে টাইপ করলে ফেসবুকে পেইতাঙাই। উগত মি অলরেডি বাংলালো হংকরেসু, কিতা কিতা এই এবাকা জানা লাগের, কিতা কিতা গেলেগা, যেমন ইনকামর সোর্স উতা গরে বইয়া বইয়া ইনকাম করে পারতাঙাই, উহান মি ইয়ে করুরি, হাবিরে বাগাউরি উহান আর কি। হ্যাঁ, মোর এসএনএন উগত সবসময় থাইবাং, চেইবাং, নিক্কা দিনকার আপডেট মি দেনা পারুরি, আমার ঠারর এগো নিক্কা দিন আপডেট দেনা নুয়ারুরি কিয়া বুললে, আমার ঠারর আকতাও দেনা লাগের, বাংলা আকতাও দেনা লাগের, হিন্দি আকতাও দেনা লাগের, হানতে খানি পারা হিন পারবা, মোর পার্সোনাল কামউ থার হানতে হিন পাউরি হানতে, ইয়ারাও না করে দিবাং। করিমগঞ্জর ডেপুটি কমিশনারগই তানু ডিস্ট্রিক্ট ডিজেস্টার মেনেজমেন্ট অথরিটিয়ে মাতলা তাই কিতা বুললেতে, ফুড যে বেবি ফুডস যেতা আইটেম উতা, উতা খোলা থাইতই, মানে সেলকম টেলকম উতা কোনো বেসানি মনেইলে বেসে পারতাই, এ লকডাউনর 2 দিনকার ভিতরে বেসে পারতাই। 2 নম্বর রারিহান অইলতাই, ব্যাংক উতা মিনিমাম স্টাফলো, 10 পার্সেন্ট স্টাফলো ব্যাংক খুলা চলতই বুলিয়া বাগেইলা, যেতা করিমগঞ্জ ডিস্ট্রিক্টে, মানে শনিবার দিনহানাত। শনিবার দিনে 10 পার্সেন্ট স্টাফলো ব্যাংক চলতই বুলিয়া মাতলা। বাকি গুয়াহাটির মা বারো যেতা স্টাফ যেতা খুলানি দেনা আছে, উতা কম স্টাফলো কিসাদে চলানি, উহানর ব্যবস্থা করেন। এবাকা আর ইহান অইল যে, চাকরিত যেতা আছি, প্রাইভেট চাকরিত, প্রাইভেট কোম্পানি বা প্রাইভেট সেক্টর যেতা আছি, উতাই কিহান করতাই, 50 পার্সেন্টেত্ত কম স্টাফলো কিসাদে আমার কাম চলানি, উহান চিন্তা করতাই, নিকালানি নাকা আস্তে আস্তে ব্যবস্থা করতারা, উহানলো নিজর ঠেঙে স্বনির্ভর অনা। আমার প্রধানমন্ত্রী গিরকে মাতের স্বনির্ভর কিসাদে অনা, উহানর চিন্তা করানি থক। হাইলাকান্দির ডেপুটি কমিশনারগই বারো আরাক সার্কুলার আহান নিকাললো পঞ্চতন্ত্র বুলিয়া, মানে পাবলিক ট্রান্সপোর্ট যে সিকিউরিটিরকা বুলিয়া, মানে আটতে জিরিগা মানু অ্যাক্সিডেন্ট নানারকা বুলিয়া, যেমন ইয়ে করলে, মদ পিয়া বাইক বা গাড়ি চালাইলে, বা নিয়ামপারা স্পিডে চালাইলে, এর পিছেদে গাড়ি চালাইতে বেল্ট না লাগাইলে, তারপরে হেলমেট না লাগাইলে বাইক চালাইলে, এসাদে জিনিস, নিয়ামপারা জিনিস যেতাই করতারা, উতারকা এবাকা ফাইন সিস্টেম আনিল। যদি এসাদে কোনো আগো ধরা পড়ের হাইলাকান্দি ডিস্ট্রিক্টে, তাইলে উতার জরটকো ফাইন ধরানি অইতই। এবং যেতা হাইলাকান্দি ডিস্ট্রিক্টর মানু আছি, তানুরাং রিকোয়েস্ট আহান করলোহান কিহান, মোবাইল নাম্বার আগো দিল, হোয়াটসঅ্যাপ নাম্বার আগো। এসাদে যদি কোনো মানু দেখলে, মদ পিয়া গাড়ি চালাইতারা, বাইক চালাইতারা, বক্ক ফটো বা ভিডিও তুলিয়া, ঔ হোয়াটসঅ্যাপ নম্বর উগোত দিয়া পাঠানা, উগোরে বক্ক ধরিয়া আনতাই, গাড়ি গুড়ি হাবি সিজ করিয়া ফাইন লাগাইতাই, আকখুরুম ফাইন লাগাইতাই, আর আকখুরুম উগো নাও করতই। হেলমেট না লাগাইয়া এসাদে করতে, বক্ক ফটো বা গাড়িহান নাম্বারগো সহ ফটো আকহান তুলিয়া বক্ক ঔ হোয়াটসঅ্যাপ নম্বর উগোত দিয়া পাঠা দিলে, উগো আর কোনোদিন নাও করতই। সিটিগো টাউনগর ভিতর রারিহান দৌড়িতা, গাঙগরেদে কিত্তাউ নেই, আটানিয়া করের, গাঙগরেদে কিত্তাউ নেই বুলিয়া চলতারা। কিন্তু টাউনেদে আটতে গেলেগা, এ জিনিস এহানি ফলো করানিকা হাব্বিরে বাগানি অইল। যেতা গিরিগিথানি আছি, উতাউ খানি সচেতন অইয়া থানাকা বুলিয়া মি হেইচা করৌরি। গিরিগিথানি, এ পৌহানি হাব্বিরে শেয়ার করে দেনা না পাহুরবাং। নিয়ামপারা মানু রিপোর্ট না পেয়া আছি, লকডাউনে কিতা অইতই না অইতই বুলিয়া চিন্তা করিয়া আছি। আরাক জিনিসহান অইলতাই লকডাউনে পাস যেতা আছে, উতা পাস এবাকা কোনোতা দেনা না অইতই। শনি রবিবারে শিলচর টাউনগর, করিমগঞ্জ টাউনগর, হাইলাকান্দি টাউনগর ভিতরে আটানি না অইতই, কোনো প্রকারর কোনো পাস দেনা না অইতই, কোনোগো আটানি নুয়ারতাই। বাইক পিলিয়ন ড্রাইভ না অইতই, মানে দুগো বাইকে চলি আটানি না অইতই, ধরলে ফাইন দিতাই, হেলমেট ছাড়া ফাইন অইতই, মাস্ক ছাড়া ফাইন ধরানি অইতই। এ জিনিস এহানি হাবিত মনে থইবাং। এ জিনিস এহানি গেলগা কতদিন আগে কাছাড় ডিস্ট্রিক্টে 1,75,000 টাকা, ডিস্ট্রিক্ট প্রশাসনে তানু প্রেস কনফারেন্সর মাধ্যমে অ্যানাউন্স করলা 1,75,000 টাকা তানু ফাইন লছি, যেতাই মাস্ক না পিদেছি, হেলমেট না পিদেছি উতারাংত। আন্তে উহানরকা হেলমেটগো না পিতারাই, 400-500 দিতারাই, মাস্কখান না পিতারাই, 200 টাকা, 100 টাকা দিতারাই, 10 টাকার মাস্কহান লাগিয়া আটো, ফাইন নাতবাইতা। এ পৌ এহানি এবাকাই হাবিরে শেয়ার করে দিক। মি কৃষ্ণকান্ত নুয়াসেন করে আপডেট খানিলো আইতৌ। নমস্কার। খান জুয়েলার্স, নরসিংতলা, শিলচর। এপেই হুনা, রূপা, হীরা বারো প্লেটিনামর যত প্রকার অলংকার আছে, উতা হাব্বি এপেই পানায়া করের। বিআইএস 916 হলমার্ক যুক্ত প্রত্যেক গয়না, পুরানা হলমার্ক যেতা হুনা আছে, উতা বদলেয়া নুয়া হুনা নেনা ইয়া করের। লাইট ওয়েটর যত প্রকার অর্নামেন্টস এপেই হংকরানি ইয়া করের। নিজর ডিজাইন মতো যত প্রকার হুনা এপেই হংকরানি ইয়া করের। বিয়ার যেতা বাজেট অইতই, ঔ বাজেট হিসাবে প্যাকেজ আহান করিয়া যত প্রকার হুনা যেতা অলংকার আছে উতা হাব্বি দেনা ইয়া করের। স্টোনলো এপেই হংকরানি ইয়া করের। আজি আরকাই আংলাক করিক খান জুয়েলার্স, নরসিংতলা, শিলচর। মোবাইল নাম্বার 0384226294। বরাক প্রপার্টিজ। এপেই কম দামে হব্বা হব্বা জাগা পানায়া করের। এপেই জাগা লনা বারো বেসানির কাম চলের। শিলচর বাইপাস রোড, চেংকুরি রোড, ন্যাশনাল হাইওয়ে, লিংক রোড, আইজল রোড, কাঠাল রোড, বিবেকানন্দ রোড, নিউ ভগতপুর, শিলচরগর টাউনগর ভিতরে বারো আর আর ফামে হব্বা হব্বা জাগা কম দামে পানায়া করের। রেডিমেড গরৌ এপেই পানায়া করের। আজি আরকাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ। কোনো গিরিগিথানিয়ে নিজর জাগা বা গর বেসানি মনেইলেও এ নম্বরে যোগাযোগ করিক। আমি হব্বা কাস্টমার তরাক করে পৌইতাঙাই। আজি আরকাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ, শিলচর।